Háo' tetenihthá:ren. Let's chat. Háo' tetenihthá:ren. Ó:nen ki' ia'káhewe' akatenna'tsherahninòn:ra'. It's time for me to go grocery shopping. Ó:nen ki' ia'káhewe' akatenna'tsherahninòn:ra'. Én:tene' ken, aktsikhè:ta? Will you come with me, sweetie? Én:tene' ken, aktsikhè:ta? Thikawenní:io, tó: katateweiennén:ta'n. Okay, let me get ready. Thikawenní:io, tó: katateweiennén:ta'n. Orihwí:io, enkhiá:ton' ki' nahò:ten' teionkiatonhwentsó:ni. For sure, I'll write down what we need. Orihwí:io, enkhiá:ton' ki' nahò:ten' teionkiatonhwentsó:ni. Skaiá:ra ne ohnennà:ta, skenthóhkwa ne kastawinákeras, skanohóhkwa ne o'nénhare', tánon' skanenniò:kwa ne kanà:taro. A bag of potatoes, a bundle of celery, a bunch of grapes, and a loaf of bread. Skaiá:ra ne ohnennà:ta, skenthóhkwa ne kastawinákeras, skanohóhkwa ne o'nénhare', tánon' skanenniò:kwa ne kanà:taro. Ó:nen ki' wakatateweiennentà:'on, tsi iontenna'tsherahninòn:tha' iétene. I'm ready now. Let's go to the supermarket. Ó:nen ki' wakatateweiennentà:'on, tsi iontenna'tsherahninòn:tha' iétene. Tsik nenketshén:ri' nakenhotónkwa, onkwáhton'se'. Only when I find my keys, I lost them. Tsik nenketshén:ri' nakenhotónkwa, onkwáhton'se'. Ón:wa'k wáhsatste'. Kè:iahre' tsi tekahrónhwen iaháhsren'. You recently used them. I remember you set them on the counter. Ón:wa'k wáhsatste'. Kè:iahre' tsi tekahrónhwen iaháhsren'. Tó:kenske wáhi, tsi ní:kon tentkatáweia'te' thok nón:we iénkhren'. That's true. Every time I come back in, that's the only place I set them. Tó:kenske wáhi, tsi ní:kon tentkatáweia'te' thok nón:we iénkhren'. Iah othé:nen tekáhere' eh nón:we, tóka' se' nòn:wa ka'k nón:we nisatén:ne', sátken's. There's nothing set there. It might just be on you somewhere. Check. Iah othé:nen tekáhere' eh nón:we, tóka' se' nòn:wa ka'k nón:we nisatén:ne', sátken's. Kwah tahsié:rite'. Ok shiwatáhkhe' akhna'tahtsherá:kon. Wá:ts, kanennio'kóhare' enkonhní:non'se' ó:nen. You're correct. It was already in my pocket. Wait, I'm gonna buy you ice cream now. Kwah tahsié:rite'. Ok shiwatáhkhe' akhna'tahtsherá:kon. Wá:ts, kanennio'kóhare' enkonhní:non'se' ó:nen. Takhní:non's ne naonhà:'a iawékon tánon' é:so. Buy me the yummiest one and a lot. Takhní:non's ne naonhà:'a iawékon tánon' é:so.